Amarthu ta chithi lo pudon tu, amarthu he. Amarthu si chithi o. Bo, alang bang huda. Amarthu angjokso le, nang bon ra er jo. Pongpho bang amen lo don tu de. Lapu ke an bang jo thang lo bo. Nelitum ke advance pik tin, nelitum ke technology si use un de jongchot. Traditional advance pik nelitum. Lason ke le video dui. Support na ta. Hawar longpat cherai aphan punang seme kita. Arbo, oi. Arbo. Oi, Arbo. Laso pirthe voleng dunti ke ning si pakarong ihu. Bom kuru tin arani sita, apor mesen ahut pulote, ning si pakarong asai lok si klem ihu. Monday to Friday ke duty lo lapen Saturday pen Sunday ke family apor chipi, jirpo jirpi apor chipi. Lason lok si ningkan hini kethom neli nang parbom lo. Non pini lithot sita jo. Oho. Chinglu chingki kachiri. Kechok. Achat ta. Langroi langjeng long dome muchotji me pusi dak a nang keji le don tu. Angmesen aroi thepik. Oi, then mami follow me too. Next time. Next. Tang tang chikan ke lang bo. Abi bang langmepik don tu. Ani pian tong arbo 50 step na. Dei. Adim langmepik an hu. Taro zindabad. Lapu ke hanse pi bai dolo. Han kecham lok lo alangli ke-o. Selet le pik lo. Pamo ta lasi kipu lo. Ki request lo nelitum ke. Non abangphli chelang rapet an ke selet le, na ke abangpi ke la ta inut lo. Jo. Penan dori tha pusi request chelang lo nelitum ke. Latum long kijui dun me ong lo. Mo ahem chidun et ke lason avar sai avedet thai mati dei. Un an le mind free sita alang ta burden doji. Kijuiji next time pen. Nang kethan un non te. Jo, ting lo bo. Anke kimung lok nelitum aphi anke. Lapha pu paklang ot. Jo. Alangli ke lapu bang, Taro sangho lo lata kisik kedang lok lo. Hem pen nelitum ke picnic van sala nupak epak chivan po. Lan velo, anke la-an ke hithi long pen chovan po, anke chotun chodang ahormu ke kimung. Muthe achek bang si. Siksa khoi titi ahut pen ke bang hem achek ta chonghu dam nangkok titi. Aim phu an chetong pulote hang po ave pulo tangte jo. Lason si chonghu chongham pen akam achu nangkok titi lo. Dai dong. Hol bo mu he. Lapu epe chot kete phang de don tu. Amun de dun da ate le ne ke-ong par par. Pian set ne. Oh, box 20 luti. Na. Ha, kalarang hala bir kan bong thak da. Kemen tang at teng de. Bang ya, angbong jokon chai chen. Arlong ke long ke ti si kring dak ko ha. Ini ki bon mo ke. Rengi ke lake non mati hu lake. Ko ko edita. Vedet mati alam bang. Vedet mati alam bang ya. Det longri aphan kusi. Jo, lake non kechoji aboha. Tangho lason dining table pupi alo dei dong. Semar bom lo non ladak lo. Nelitum choran kechoji adim lo. Dining table. Areng lok pen jongsi ningje pulote dining table. Anke parok pen ningje pulote dining table. Dining. Dei. Nelitum ke traditional pameti. Athema nelitum ke inglong aso chadi nelitum ke. Non mata jo. Nanglitum ason disposal tangho kopi pine la areng lok alam en masi nelitum ke. Lo ake mekang thim. Jo, lang ik tha jo. Thek ik pik alanglitum ke. Phule phukok ta en-e lo. Ki-un pulote me aso ta en-e. Hala koson lo longtar pensi pachedai pensi ame pakarji pon, seta pini bang la-an bang ke alam arjan paklang kle de ronang ituman. Mo arni kaprek an paklang pu. Me aso avepin, lighter avepin pen kosonsi me pakarji ma. Anke jongsi longtar ave adim pulo tangte, halason chek. Ajin tak ke lap pensi ame pakarji nelitum lason jo. Seta la-an bang ke non ma paklang lap le la he. Apeng chek sina ma di. Latum hana van pino yo. Light akevai jongsi aning hang bang dotum pute lapuson bidum kok lo. Chu chu che ke bang alang pu tum alang lo. Ai bo, san thoro la. Chorisi cholo. Menchua langpo. Ini tak ada masi jam samlong. Hola, oi, lang. Kanch aphan ta advertise kipi pon ateng lo, choro pajir lo. Paklang pusat. Lang mesensen, lason dak tha, kaprek kaprek a company tangka maha dotum, lason klang paklang bom tha. Parok tum han peklap nangne lo. Non alanglitum choro lo. Dei, Kanch baba. Kalar ke lang mit ke. Ini. Lo baba hai lang. Pen olo, lang oi ho. Oh, heng olo. Mete hem si konde na. Ilo. Avelo bhai lang avelo. Pura saver ke dak ke. Lake alang, non, avelo, alang avelo. Non bang apong kaprek bang nilo. Jo samya. Alang, alang. Oh yeah. Dah, arum li jam. Ini lost. Apong bang, oh, non bang, alang kimen avelo, men-ong. Mana chereng lagi bak tak dak lo. Ini lake ni han. Chicken paklang. Bambi hole. Kola tari pichon nok dohi ta. Hai, tari. Ini. Sak pudi na. Pio bang lo ga. Bola. Alang ave. Hei, kumale alang ave bule tensi. Oi, lo lap lo ladak le bila mun bon ho. Kali arlo chitik it mo pen ting te jat perlu. Pong thom lo don tum, pong thom achi di, non pong ni dola. Lapu alang di bang ke an bang non hekik bomlo, lapu ke Terang tangho lo. Nong nam se thang nai. Terang tangho lo, amen apa tini nilo. Amen je thanglo. Lagi mo. Terang, Sonjoy Terang kali siver lo. Lapu bang ke Taro tangho. Lo bote lagi. Pulu nilo bang famous nai lo. Budam ho. Yo. Tang telang pulo. Yo, awak bang ke kalang lo, don tum, ekdom sungri gira lo. Warthot, warthot lo. Ini lo. Tano mai thalang. Arnam pusar pe sini tumi tumi. Nang lo. Alang pado hoi to. An thok bomlo don tum. Anta lo en e an lo de lo ke. Lapu Terang tangho si idea lo non kimi. Lapu bang broiler lang lo. Neli video capture bang si phin lo dak lo pong ni pong ni kwet thok rom de ma kupu si klai ma pulo. Jo ning sam do bo jo. Anke lason adim angkon paklang tu jo. Kona lo non nelitum chobom pulo tang de jo. Eseng klo bi adim si bang ham lo tu. Nang meng pong ti la lam je ti. Heng kok ak at den mana? Ha? Heng he. Ini ko bang. Naga tum ta lason isivet aphu a kasulong pen chorap sar titi man titi. Bang. Nelitum ta lason si puyat ke kali he, sita nelitum ladak si thok lam man pusi thak krai pu. Bang philo, plate ta philo yo. Apong athe si bilo le si ya. Anta lo pe ya lo de sunga. Lapu ma lo. Ya, lang lo don tu. Chorisi cholong, menthu langpo. Pin ke lang me tu ke hu. Selfie na onong. Hek da tharu hit la hu la lo kek pen a. Uni do nang nian ta. Oh. Lan chok lo di no. Koi jong. Last to kichong ne paklang klelo de don tu nanglitum chor iran tu. Le kicho hut video tuli rong te chodolo. Isi le ningkang samang la lo pu Taro sang hu ba chepaduk pik lo. Lapen angko adun kaprek neli bong lo pu Rohit Terang. Sonjoy Terang bong ta ho. La thon ne choro paji lo inut. Lasi lasonsi ining chepakarong bom nangpo, sai ta klem nangpo, chongdat nangpo, klem nangpo, pirthe ke lapu melo. Mo kaprek emahang thek bang kona pune non ladak Karbi Anglong emahang thek pusi ladak thek ber ta thai. Ahut America emahang thek klop te pi pune hadak ke kaprek iho. NASA along nangtoi dun plot purte ses to ke ke. Non Sonjoy long ada pu. Men labi polo yo, lam. Labi, me lam pekan yo don tek tu. Tok on jiko. Ojun dong na. Dung me paknang bole, lahai kimung lo, pha ok kimung tang le don tu. Oh, achu jang ri ra. Kalang klak ni lang boro ri ra. Yang di lo ramen me. To non bang eh. Nimpo, nimpo, upai thok pri lo kalang lo. Oh, plastic avelo ma. Thang ko bang ni ma. So, lu mata ko. Yo, yo, yo. Kalau tang ma. Tapi dah kamu bang anak. Gitu eh. Plastic itu dut ko amu. Ar nang tu bilang boro ta. Mothe kitun bo mahut bang arnam puel he. Lang lo don tum nanglitum ke. Lapu le nangkoi che join bom dei. Isi kopai nanglitum han good news lo nanglitum bebe thor pen se nanglang nong lo so video bang non ke. Oh. Abe. Ade. Lang timo me ta. Ingti birik chetang sa lo kadi don tum. Chuhur nang bonta. Chuhur na. To, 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 chuhur to, nang to. Dei. Ana ma methang methang si purap na. Laso alam arjan ke lapu melo. Nanglitum an lapu lang. Pili ang paklang polan si alam arjan duri tolo. Kardom, mo arni kaprek chetong tholo nang dei.